Tolu nene, juang tanan. Ek won di biya mati. Amen. Oh yes, weyon juang tanan. Aware. Dala manyi tek to se kuwede. Dala kuwe i. Tin del warte sumba yaskito. Arwa kukui. Poko bala pugan. Poko iti. Wakka yen juang tala urgati. Amen. Oital malaika ni ocha. Nana nene. Duli i. Bala ba guang i oni barang. Ken kene na chok ek nasa. Kun mini biyang te. Siagon. Oital yin iya. Yin puadan. Yen di buang dala ngeta ma nene, dala ngeta ma, ona ne tu. Amen. Amen. Masa maka bala pera, orwen ne dala yen ngeta tu. In the mighty name of Jesus. Bese no bana so me se wala kalmen. Yen tu yon, jong tala nyal politi. Amen. Amen. Iki tieng te tur ke jong atalan jeten. Asi huwa handa yom na yom. Iki yom ke tierten. Asan iki natin gotin wahe. Iki par tieng ten elan nyomo. Yalla nungu yangan iki yom jetin juang. Iki nung jetin juang. Aka onge waka nene, mumkin ya jaucha, waka bala nang tinikin, kan nang tinikin ogu jonga be wai. Wasi nungu yangan, kursi nu wengi maka iki ching tinji tini diaran tolo go waka dulan, yalla iki jetin juang. Kwechin. I gok ti juang ta kwechin, tu waka nene. Asan waka nene yong ije ti juang ta lan ek pona pona ti ikin wakan. Tu ene nene fara be, pona pona ti ikin wakan, ta maka ben nene tu. Asan ayong gon, tu wegin ti nyalo. Ani ki beti masian mo gito school. I gok ti juang ta kwechin, tu nene. Angka i gok ti juang ta kwechin, tu waka nene. Waka bala waka jati dik beko. Ya kan buak ete, Joyce mumkin. Waka bala jiji wu ang, lakin asan waka ete, waka nilik eten tu waka. Eke mumkin dal jia jat unga jong be wai. Lakin mumkin ya kacha te wal je, kan nganang tilik unga jong be wai, maka nung kan. Idara ori nene, ekin taban menan, men all Amos, James, eke mumkin men all. Osi men wurga, osi ak te nus, ek ya men wurga. Aka wurga nene, ek bente kanisa zone C, ek borde miete ke ek goko. Idara kanisa zone C, ek chochen. Angka tijik Ruben Kuku, ek tawan mumujit idara fi yom 20 fi shahar 3 2020. Osi ek mumkin fong idara duang te fi yom 20 fi shahar 4 fi 2022. Angka wende idara mi eti ikin ka kanisa bala ben nyo wun wen nyo wa kanda. Dala Ruben. Ek ngete ke, ek nyoni ya ke tu kan kan jong tala. Kan ek ben tengen un gel te. Mana ek ngen mumkin yoti na tu kan kan jong tala. Wen woto ek gokong. Osi maka nung jie. Unga wana te. That is Andrew Nita, osi Siak Butrus Samje, osi Mui Duanga Abdul Sambe, osi Yohana Juma Manki. Kina maka chochen, tegene nene, osi ekin mena na koku duang te. Buang ne. Mumkin nangge na share. P M C Y F T. Wasi nunguyangan welikin mumkin wintri fursa, mumkin kokte. Share bali ni na share tu waktu. Wasi nunguyangan. Nagasis Andrew kokte. Mara nunguyangan kokte. Dene wa, dene wasi jia duara dene kokte.